Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie. Oditè a RVM, on bèl bonjou, on bèl bonswa, é nou ka kontinyé lèson niméwo 12 la, Esther é Mardochée. Dimanch nou vwè bouzouk adan on kilti lòt bò, ki vé di captif dans une culture étrangère. É jòdi lendi la nou kay vwè adan on tribinal lòt bò. Nou ka rèpran Ézayi 49 vèsé 6 avan kè nou fè on lapriyè monté. Mwen fè kè'w sé limyè a sé nasyon-la pou kè sali an mwen rivé jous an sé bout a latè-la. Papa, ban nou dè risivwè lèson-lasa dan tout dimansyon a'y, longè a'y, lajè a'y, pwofondè a'y. É kè i désann an kè an nou pou kè kè an nou bat pou vou. Wi, sé èvè tout kè an mwen kè mwen priyé'w, an non a Gason a'w, sé sa menm. An final di kont, apré kè Babilòn tonbé, é lè ou vwè kè sé Médo-Pèrs-la rivé o pouvwa, anlo adan sé moun Jwif-la ritouné la ou vwè kè yo sòti, adan péyi-la, la ou vwè kè yo té yé. Mé a pa tout ki ritouné. Dé ou twa rété la kè yo té ka viv, é sa dèpi on jénérasyon, é menm plis ankò ki on jénérasyon. Nou tini tibren adan sa pou istwa a Estè. Estè 1 vèsé 2. É sé jou-lasa, wa Xerxès-la sisit si twòn wayal-la a Siz-la, sitadèl-la. Sé an moman-lasa kè rakontaj biblik-la ka pati, anpir Pèrs-la anba gouvènman a wa-lasa. Adan chapit 1 la, Vachti pèd favè a wa-la, sa ki pousé wa-la a chèché on dòt rèn pou pran plas a Vachti ki pèd tout krédi a'y. Sé la kè Estè é kouzin a'y ou ka tann palé dè yo pou on prèmyé fwa. Nou ké li Estè 2 vèsé 1 a 9, é nou ké vwè ka sé vèsé-lasa ka aprann nou si sitiyasyon a Mardoché é Estè. Estè 2, vèsé 1 a 9, vèsé 1 la. Apré sé évènman-la, on fwa kè kolè a'y désann, wa Asyéris-la té ka règrété Vachti, é sa ka'y té fè, é désizyon-la ka'y té pran parapòt a li. Alò sé jenn sèvitè a wa-la di: Kè yo chèché dé jenn tifi ki jenn fi é ki bèl pou wa-la. Kè wa-la nonmé adan tout sé pwovens a wayòm-la dé enspèktè ki tini an chaj dè sanblé tout sé jenn tifi-la ki jenn fi é bèl a Siz, kapital-la, adan arèm-la, anba lòd a Égayi, énik a wa-la ki rèskonsab a sé fanm-la. I ké ba yo sé pwodui kosmétik-la ki nésésè. É jenn tifi-la ki ké a gou a wa-la é ké vin rèn an plas a Vachti. Wa-la twouvé kè konsèy-la i té bon é i di dakò. Vèsé 5. Té tini a Siz, kapital-la, on Jwif, non a'y sété Mardoché. Sété on gason a Jayir, on pitit a pitit a Chiméyi é a Kis, on Benjaminit, ki té sòti dè Jérizalèm épi on gwoup a dépòté pati épi Jékonya, wa a Jida, sou anba lòd a Nébikadnèza, wa a Babilòn. I pran an chaj dè byen élivé Adasa, alyas Estè, fi a tonton a'y, paskè i pa té tini ni papa ni manman. Jenn tifi-lasa té bèl an tout jan. Lè ou vwè fanmi a'y mò, Mardoché té adopté'y. Lè ou vwè yo pwoklamé mésaj a wa-la ki té ka fè ofis dè lwa, é kè yo sanblé an bon dé ou twa jenn tifi a Siz, kapital-la, anba lòd a Égayi, yo pran Estè osi. Yo mennen'y adan palè-la, é i té anba lòd a Égayi, rèsponsab a sé fanm-la. Vèsé 9. Jenn tifi-la té a gou a'y, é i rivé a tini afèksyon a'y. I pòté mannèv pou mèt a dispozisyon a'y sé pwodui kòsmétik-la, é tou sa kè i té bizwen. É i ba'y osi sèt jenn tifi, sélèksyoné adan pèsonèl a palè-la. É i fè'y alé épi yo adan sé méyè plas-la ki adan arèm-la. Monchè, i ka sanm sa kè Mardoché, épi fonksyon a ofisyé wayal-la, i té sisi douvan pòt a palé-la, é sé la kè i té ka rété adan vil a Siz-la, èvè fi adoptif a'y, Estè, ki té kouzin a'y. Parapòt a sitiyasyon a yo, é koté-la kè yo té ka viv la, yo té ka bengné adan kilti pèrs. É sé pétèt kè an pati pou sa kè Estè i touvé'y chwazi pou touvé'y douvan wa-la. É sé sa nou li kè adan Estè 2 vèsé 8 la. Yo mennen osi Estè adan kaz a wa-la, anba lòd a Égayi, rèsponsab a sé fanm-la. Nou kay li Estè 2, vèsé 10 é vèsé 20 la, é vwè ka i ka pasé, é poukisa Mardoché ka bay lòd-lasa. Estè 2, vèsé 10 la. Estè pa jen di ola i sòti, ni ki moun ki sé fanmi a'y, paskè Mardoché té entèdi dè fè sa. Vèsé 20 la. Estè pa té ko janmen di ki moun ki fanmi a'y, ni la i sòti, paskè Mardoché té entèdi dè di'y. É i rèspèkté sé lòd-lasa kon lè ou vwè kè i té anba otorité a'y. É wi, monchè, malgré lèfèt kè sa ki maké la, i pa ka di nou ègzaktèman poukisa, sa pa difisil dè konprann sa. Paskè yo té dé moun vini adan kilti é an rèlijyon lòt bò, ki té pé, é nou kay vwè'y, touvé'y kont yo. Sé épi sajès kè yo gadé bouch a yo fèmé pou pa di ayen si fanmi a yo é pèp a yo. É mwen kay pozé an kèsyon pou nou tout. Dapré vou, dapré mwen, dapré zòt tout, adan ki ka sa nésésè dè pran prékosyon é dè pa révélé fwa an nou? Èskè pou bon dépafwa fò nou kaché'y? É poukisa? A, lèson-la té bèl, mé i ja fini é nou ka rimèsyé Papa pou'y. Papa, sé on bèl lèson ki ka montré nou kè nou pa nenpòt ki moun, sala ki ka suiv ou, sala ki tini fwa an vou, i pa nenpòt ki moun. É si ou ka plasé on koté, menm si sé pa on koté ki nou pé di ki an akò épi fwa a nou, nou tini on travay pou fè. Si ou ka mèt nou la, a pa pou ayen. Mé osi, défwa, tini prékosyon a pran. Onlo kèsyon pé pasé adan lèspri an nou lè ou vwè nou ka touvé nou lòt bò. Mé fò nou fè'w konfyans. Fò nou apiyé nou si pawòl a'w. Fò nou rété sa kè nou sé. É ou ké fè sa ki nésésè an tan a'y. Ou ban nou tan konprann sa adan lèson-lasa. Mèsi anpil. Mwen priyé'w an non a Gason a'w, sé sa menm. Jusqu'au bout la sainte croix, c'est mon seul thème, car près d'elle j'entrevois au loin le ciel même. Ô Sauveur Rédempteur, par toi j'ai la vie, c'est dans le sang de la croix que je me confie.